Hello friends, welcome back to my channel again. Aur ngo kaje so ke Bogibeel ang pita dena Assam kana. Bogibeel sinyi ang pila photo sto tulila agurinya situ. Osu bareng bing tama. Oke gari 8 minute ang tu ne. Ngo ang tare so ke Dibru sa dung tu. Oke singul ke sulu pilot te. Kya naam hai bhaiya aapka? Mukund Barua. Chage tu. Oke so Bogibeel ang angrap tare kunela. Khatam tare nela ai. Bogibeel am si angrap riku. Oke si angdung duku. Oke si hakam jal ado pane, hakam aso pane, atung pane, hedo marap pane am tega biato. Ngo bingtam tusu. Suge bridge sa marap kuname 2002 marap aku. Wa anyang ngo nai. Oke, marap kune, mukune 200 months ku lagi pa. Almost bis sal. Marap lagi kune si asonge 4.94 kilometer. Almost 5 kilometer. So, Bogibeel Bridge si na. Oke si duita district connect mado, Dhemaji district aru Dibrugarh district. Oke si one of the longest bridges. Si India suga be malangam aso yabu bridge. Aulo gari ang dube, nyikum bolo train ang dube. Malangam aso yabu bridge ye India suga si. Oke Asia su ke be second longest bridge. Mangkanya itu na. Ebe aso mata si mau si Brahmaputra pabung ngam abi panena. Brahmaputra ngam na ai. Oke sam magam ngabe 3-4 ghanta lao ngam matro 5-10 minute to ang pi dok bana Bogibeel Bridge sa mapaku. Oke su bridge si steel lagi be. Oke aulo concrete matala. Fully steel welded bridge with concrete. Au so malana ai. Mapa ni ke suga Bogibeel Bridge si. Oke si 120 years. Oke lasting tarne serviceable. 120 bosor kya lasting tarne kalana sa mapane. Oke nyobi heba lokam 7 Richter scale. Oke abe si huya madube mapan ke. Si raut ang sugri ko angka mamang rihi panahe asong na. Oke be so nyi photo tuliri nya du. Au go so pingko so na ai. Sa chingpe nya to, chingga pe nya to. Oke, asong aso jipa. Oh, so angka mabo kam kadum tabe ke inya to kadu dari sipa ayu am kanga me upai to matu. Ale kakanya to. Jago ang to na bado kaka mnya mo si anya terkal la pepan la. Asa anyar bintang tu ba. Si asonge 4.94 kilometer. Oke 2002 marapaku si bridge sam. Oke si India suda longest. Gari wala rail angkue. Nyikum be rail train ne au si gari ang mapan. Mo si angdung tuku. Makato kapi lukum si kam tu mangala atu am tangla katan. Kalau tema sa ako na. Or agi ang sa katam dito kapuoy pane. Mabuote nga onyo oy pane. Brahmaputra, Brahmaputra naka mau doi pane pana. Oh, Brahmaputra wala katan. Age iling jari ma. Dori mobile bata do. Ngul siling riku. Ang boling geriku. Ngul ang aling geriku, Bogibeel Bridge am. Aso jipa. Oke, si Assam Police, tagu ekam, tagu sikam police security dopan ai. Nulam jotam tu kuba Bogibeel Bridge barekam. Oh, tega panepe. Oh, chingma walu kam mamara teder la. Ngo anya dingkam sutane la. Kubarekam na ai. Oga nga channel subscribe moto, Gyamar Baba. Oga Facebook page Gyamar Baba Official. Oga my travel blog, oga tuka. Oga subscribe moto ka. O tetuka. Malang malang apa ya lingcho. Jai Hind, Jai Arunachal.